Mal kɔn. Wa. Di lari wä mi nhiam. Ɛn jɛn bende wec mɛni. Ta wec ta bi jek. Ta jek la jiɔamda kɔc ɛ lo. Continue. Kɔn de nɛy ni diɔk kuth jɛl ni. Ti kɔn nɛy gaŋ a dup di̱i̱t mɛ kɛɛliw. Mɛn mɛ ci nɛ cuk bɛ gua̱a̱ ka kop green town. Aliak tɛ kop. Ɛn ni de lar ɣöö aliak tɛ kop. So ciök in bi kɔn ti thi̱n in walɛ. Tëëkɛ mi la gɔ̱rɛ ni̱n tin diɔk. Ni̱n tin diɔk tɔ̱ tɛ ŋi̱i̱n ni. Kɔn ni kɛ ni̱n tin diɔk. Ni̱n tin diɔk. Kä nyuth jɔn. Yani dɛ. Nyuth jɔn cio̱kä diɔ̱k. Ɛn mëë ba ni ti ala Baibol mɛni la na nhɔk ba lat ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ mi ci cop ji̱ wec. Tëëkɛ ruac Kuɔth mɛni ca lat ni mëë ba kä Matar. So cɛ wee ɛlɔ̱ŋ. But ala ji̱ Matar kɛ serious ni ɛlɔ̱ŋ. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, ɛn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɛ appreciate ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ kɛ liak ɛlɔ̱ŋ. Cia nɛn ɛ dɛ. Gua̱a̱ mɛni tëëkɛ mi la gɔ̱rɛ. Kɛ gua̱a̱th gee cu Yecu jiɛn. Kɛ balɛ kɛ dhɔr dhɛ bi̱i̱ mɛth. Cu rom kɛ kɛ jaak da̱rä. Cia nɛn dä. Nɛ mɔnɛ jiɛn ɛ kä gɛl li̱i̱ ala dhɔr dhɛ bi̱i̱ tëë kä gɛl tëë dɛr gɛl li̱i̱ kɛnɛ bat li̱i̱. Ala bat li̱i̱ mɔni. Ala ku dhɔr dhɛ bi̱i̱ kuël dɛr gua̱a̱ mɔni. Ala bal bal Yecu mëë jɛn i̱ bɛl ɛ dhɔr dhɛ bi̱i̱. Kɛn jiök dhɛ bi̱i̱ mi cɔal bi Kuoth luäk nhɔk. Cuɛ ŋuac kɔɔr. Wuɔ̱r dɛ̈r ciɛ nɛn. Ala ŋɔɔ jɛ wee cam. Duŋni ɣöö mi la̱t yiëë thuɔ̱k ni. Yɛ cuun cɛ la kɔn. Ni yɛn ta̱a̱ ci ji̱ cuɛ bäth Kuoth luäk ka̱p ta̱a̱ ci kɛ jɛ. Ci kɛ power, spirit of the period. Ciɛ nɛn dee. So ala Baibol mɛn jɛn go̱o̱r bä tiɛm kɔn walɛ. Kä jɛn lɛ ti tiɛm ji̱ Matar kɛ mëë ji̱ wä yɛ ci nɛ te ni diɔk dɛɛr ɔ. Nhɔkä jɛ bi kɔn ta̱a̱n cuɔp i̱ yɔk thia̱k ciɛ dɛ pattern. Nɛ mɛn jɛn gua̱a̱p ruac jɛ pek ni biak tiɛm ma. Aliak tɛ kop. Hallelujah. Ca kɔ ji̱ nyuɔɔr, ca kɔ ji̱ nyuɔɔr. Nyuri, ca kɔ ji̱ nyuɔɔr, nyuri. Ca kɔ ji̱ nyuɔɔr. Nyuri, ca kɔ ji̱ nyuɔɔr, nyuri. Nyuri. Ila cɛ ji̱ lak. Ame, ulu gos. Ulu gos. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ ku bet cɛ gɔaa rɔy Kuɔth ca lɔ ti cop lɔcdan. Nyɔk cä kɔn kɛ jal mi pay ben. Jälɛ kɛɛl. Kɛ ni bɛny lɛ jɛ bi. Banɛ jɛ jiɛc kɛ moral mi bi nhiam gɔaa. Jɛn ɛ tëë di tek kä luɔc mi dee bi kit kɔn. Ni canɛ jɛ jiɛc kɛ di tek kä luɔc. Hallelujah. Ca kɔ ji̱ jiɛc. Ɛ. Jɛrɔ, ca kɔ ji̱ jiɛc, jɛrɔ. Ca kɔ ji̱ jiɛc, ca kɔ ji̱ jiɛc. Gua cu la tɛth. Yɛn ji̱ pɛk i̱ ci luaak. Yaŋ a welcome luaak dun i̱ ci luaak. Kä yɛn ci luaak dee pɛk i̱ yɛ lɔŋ. Kɛ nhiam ci di dee lat. Ci di cɔl ɛ guɛk. La ci luaak Kuɔth ni cak kɛ ni kɛ rɔn ga̱ny ma nyɔn kɔn yɛ lu ni luaak nyɔk di ben pal nyɔk. Ci ruic dɔ̱ŋ biaŋ wi̱c cak ciet. Dee yɛn ci muc ciet mi tɛ ram däŋ cak ciet mi dee gɔaa mi dee mat kɛn ɛ guɛk. Rɔ bek ɛ guäth. Ok. Rɔ bek ɛ guäth gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Rɔ bek ɛ guäth ɛ yɛn. Gua̱a̱ ni ti bi̱i̱th, ti bi̱i̱th ɛ guäth. Kiɛ Sara wä Sara. Ti bi̱i̱th ɛ guäth nyaŋ. Ti bi̱i̱th ɛ guäth nyaŋ. Sara. Ti bi̱i̱th ɛ guäth nyaŋ. Wa kua̱r ti bi̱i̱th. A cuŋ. Ti bi̱i̱th ɛ guäth nyaŋ. Bi nhial kɛ gua̱a̱ mi tɔt. Ba na mɔ di tɛmɛ la. Jɛ la cum da di mɔ na. Ba di ba tok. Aleluya. Aleluya. Pay kɛ ja̱ŋä bä ŋuan ca mal tany. Abi bi tany mal. Abi bi tany mal gua. Malic, malic. Abi bi tany mal gua. Malic, malic. Takä di dadiɛn ga ba nyɔk kɛ. Ala mɛn ni ma ni kɔ kui̱kɛ. Doctor 2 minutes. Ya mero mu. Mɔrɔ di dɔŋ ti di lɔ kɔ. Kɔ ŋɛnɔ kɔ gua. Abi bi tany mal. Kun yal gɛl piny ber wi̱c kɔ mi ci do̱r diakä mat kɔ mɛ. Ti bi̱th ɛ luak naŋ gar ma ɣɔr.